Ma hewaluti bo buta-buta lomola, momaso dia di tana. Bolo hewalutaliyo, di polalito liyo. Potinggali tampo maso de. Oh, de. Asal bo, pomaso ulita wau dia minya itu sampai ke itu kan. Apa? Itu. Di bulan. Aduh, sulaman. Ala siya polocor ti ba, ti patao. Uti boti sebenarnya ma ileukuru to basi uti, bo ngoa u make botela. Pertama uwito tuwewu uti, mahamalo uwito. Hah? Apa, wola timota mo mongukuru wolo-wolo? Mawa wolo dapu lau. Watiya mongola ma he, uy, mate ngohei poi dapu. Oh, dipo ilopateya dapu boti. Cuma ei wolo, debo ei wolo am. Donggolo sebenarnya. Jangan malah tinahela wolo. Wala motapahe, wala mo tali, motali. Popomate ukoya to uti bode ko laputian ma alo. Debo donggolo am, donggolo. Ayu la, ayu la, o ayu. Nandila monto kayu bulan uti. Bibit lo kayu. Tili lo tanggi uwito, makanya popomaju ngope'e, maksud mola. Ma ma tapo mololele Imran to lopoa. Wale mama kasi to lawi paima. Oh, kuliah-kuliah aja nih lawan. Tapule mantap ya to. Untuk kabeti ma haya yang mau. Tadi ngiyep mai. Iya donggo, botulo uti donggo. Tolak sama dong, boy. Uti. Ini Bapak Mursyid. Bapak Mursyid. Itu tadi talemo mu. Ta batawaliyo kasubi. Ada lagi, lagi. Weh, mau tolak dia mai, Om. Sambil hello, wolo. Engko ile-ile meti. Ya. Itu. Ile-ile dia nanti menghukum. Iya. Itu, itu. Maju, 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 maju. Pali, pali tiyo. Ah, itu. Awas, awas. Supaya rintis ta. Ikut nak. Jauh. Coba ke sana sadiki, mudi, mudi. Ke kanan, kanan, kanan. Apta. Woi, woi. Apta. Tabengko. Jangan. Uwito, tidak apa-apa, dia mo tabengko di situ. Tiyo bo ma popolopaliti. Tiyan pai lele li Teme Hud. Dia tidak boleh putar. Jauh, jauh. Tahu baik tadi ada. Mundur, Meng, baik. Uti, uti. Posisi sini, Mama. Tet. Di pemawon, kasut. Sini boleh. Cuma juga sedikit. Itu mau matapakan? Ah, itu, itu. Lumayan sih, teh, musik sih, ame. Tua tilo mo tanu. Hah? Lomola. Kita butuh lihat kan. Iya, dia taluhu teh. Ma didu. Teh menti taluhu. Ada yang bilang. Ma didu, bo pilato amu lo wolo mai lo wo.